Uapan quen nochiuaya ipan Semana Santa on representación. Porque tiayan de nican de Ameyaltepec, de Xalitlan, de nochi pueblo. Nochi pueblo, sí. Pueblo yayan pa. Solo cuacon te, solo ompa nochiuaya Semana Santa, on representación de la pasión de Jesús. Porque ueyi parroquia te ompa catca. Ompa de melac ueyi parroquia catca. Porque nochi on pueblos vecinos pa yayan te. Quema. Pa yayan, conpanouan Semana Santa, uan tolantia de melac. Iuan icon nican no tiayan te, porque quen omitsili ye te, ya tlauiuicayan comisario para quichiuan cocina. Ya pon ne tiopan pues tlavelarolo te. Ya pues topile onteana ma tlacuatin te. Ya de melac tolan catca te San Agustín Uapan, melac tolan catca pampa ueyi parroquia catca. Solo ompa, solo ompa ticonpanouayan te, de nochi pueblos in vecinos. Iuan para nocuatequilouaya, oniquitac sepatsin on archivo ompa, ica nocuatequiayan más ueca todavía, xnicmati tla no ualayan Semana Santa, pero niquitac ualayan de Huitziltepec, de Mezcala, de Azcala, de Coacoyula, de Zacacoyuca, nesi paica de Mayanalán, Tetelilla, nochi on tlateneutoc ya más ueca, pero aparte on más cerca pueblos, ¿no? Quen aman San Juan, San Marcos, paica te quen aman Analco, Ameyaltepec, Ahuehuepan, Xalitla, Maxela, Tonalapan, no Mezcala. Mezcala. Nochi in pueblos, pero on más ueca nicteneua, pues no pa niquita iuan niquitac ipan se archivo cuac nictetemouaya, nechtlaqueuque ma nictetemo se acta. Masqui xeua on nictetemouaya, pero niquitac ya. Oniquitac on parroquia melac ye uecau te pampa oniquitac se archivo, como oquitlanque permiso on fiscal de por on tiempo, ma techtlaneti, ma tiquitacan. Ya oquicuito se archivo, oniquitac de año 1600. Iletras on padre otlacuilo, tiquitos ipan máquina, es que puro de quimacuilo. Pero melac parejito. Cualtsin. Pero de tanto parejito, ni más oniquixmat on letra, pero de a tiro nicuelitac te. Quema. Xnicmati tla padre, tla san secretario, pero de año 1600. Pero iuan como xeua tlatemouayan, entonces tlatemouayan san de 1940 para nanica. Pero si como xquimati catli, pues oquicuito, quitoua xquita de que yeua, pues niquita, niquilia nanca, iuan te cuacon xe nemiya on persona de tlatemoua. Quema. Entonces de 1940. Niquelnamictoc cuac quenon tiayan, nican casi nochi ipan burro, nochi ipan burro tiayan, sequi ipan burro, sequi nenenti, pero tolan ya xcotontoya, yayalo te. Tolanti, nouiteman te. Más icsan te xcatca ningún carretera nepa. Carretera. Carretera. De que se quipia iburrito, ipan iburrito. De que se xquipia, mas san icxipan, pero yau. Ya, no. Ticontas gente, tictoca hasta quen itla nouitema yaui Semana Santa Uapan. Ompa tasis tolan, de melac yotolanti. Hasta xoc tlauei can timoseuis. Tolan, tolan. Yeua on niquelnamiqui. Pero como yeuali ica tiaui te, timopechouan siempre. Aman quema cuac yopanoc Semana Santa, ocsepa de vuelta ye tiualmotocan para tochan. Sequi de burro, sequi sa icxipan, uan melac tona. Tona, tona. Iuan cualitqui te sandía para ualmostla. Sandía nocoua. Para mostla tlapouis, nouitequi on ahijado. Ahijado, ahijado, eso. Iuan aman xta yeua yopoliu on. Xoc nochiua. Xoc nochiua. Xoc nouitequi ahijado, xoc nocoua sandía. Opanoc. Siempre yeua ma tiquilican onelcau te. Xoc quita yeua. Xoc quita. Pero antes icon catca. Aman quema de que ya yonouitequiloc, mostla domingo tlayeualolo, se ueyi tlayeualolistli, nochi gente tlayeualoua. Otlan Semana Santa. Opanoc. Ya. Melac tolantia de melac. Ajá. Ye aman on tlayeualouaya, melac ueyi, ueyi. Ueyi tlayeualolo. Tlayeualolo. Ajá. Quisa cana de las 10 te, a las 11 quisa. De Uapan. De Uapan. Ye on cuac sepa, iuan nesi que las 11. Las 11. Pero calactos a las 3 de la mañana. A las 3. Ueyi tlayeualolistli, ueyi, ueyi. Aman on Cristo tlin tlayeualouaya quitlasaltiayan ipan manta, aman unca hasta ne tlaixpan tlacpac, hasta tlacpac quitlecoltique. Canca tarde San Agustín hasta ne tlacpac pa ca. Hasta niquelnamiqui, niquitoua notata Dios, hasta nimitsitaya que mitstlayeualoltiayan ipan manta, ticholotiu. Na quen mitsmamatiayan ne ipan manta, ticholotiu. Ne no niaya ca te, no niaya que tlayeualolo, sepa te niquelnamiqui otiquisque las 11 de la noche. Ajá. Ya titlayeualoua, no nitetocas, nias. Ya como noteteltiti, nomachtilo, can noteltia estaciones, noteltilo. Ya te yolic yau, yolic on yau, yolic señalo. Cuac nicmati tla ticatcan como las 2 de la mañana, más o menos, ica yonechasic cochistli, masqui ninenenti. No ca te, nicuelita nitlayeualoua, pero on cochistli pues nechcuentia. Otasique nepa esquina para lado Ahuelicán. Onoteltique sepa estación. Nomachtilo, quechica nomachtilo, ne quitlalique señor Santiago. No quen nicpia nodevoción de por sí de yeua on, de Santiago iuan San Miguel, on tiempo que te yeua on melac hasta aman te, pero quen nosantos de veneración, más quen nicuelitaya te para nicrespetaros o nicnotsas. Pues nochi estación, no yonechtlan cochistli, niquitoua ma nimelautiuetsi, nomachtilotoc, nimotlamotla san pan tlali. Uan san seca onia, niman nicoch. Niman nicoch. Híjole. Pero para tiquitas más que como que se milagro yesquia, quichiuasque para maca ompa nimocauas. Timocauas quechica quitlalique, nomachtilo de estación. Nicochtiuets, uan cuac ye quicuiteua señor Santiago, no nictemictiuets, niquitasic se tlacatl de caballo istac, pero quitepinia icaballo para nopan ma chicholo on caballo, tlatotepinia notech. Xnechonaxilia, pero san notech tlacaltoc yeua, tlatotepinia, tlatotepinia, como ya cacapanaque ipatas, ya. Uan nisa tento maca nopan cholos, cuacon te mero ye quimama señor Santiago. Ay, señor Santiago, tlaxtlaui tinechixiti, de que xteua yesquia no na nitlacaltosquia, no xaca nechixitisquia, na nimocauaya. Tlaxtlaui, señor Santiago. Pues para na niquita tla como se milagro yes, ye pampa xonechcau como nitlacaltoc. Melac nicochiya. Cuac ocsepa niuala, niuala, nicualrogaroti uan Dios te, uan iuan no señor Santiago, San Miguel. Híjole, pues que. Cuac otiualaque, onecoc, pero niquita oticalaque a las 3 de la mañana cuac yecoc tiopan. Cualtsin, cualtsin, cualtsin.